Цхьа хӀама ала воагӀаш тхо, дикаьржа хилар из. Укхо яздаь книжка, вице-спикер волаш, депутат волаш, вице-спикер волаш, парламенте вагӀаш. Цу Руслана яздаь книжкаш да. Яздаь цхьа книжка, цхьа книжка яздаь. Цхьа книжка да. Из кхоачам да, пока нах дувцар. Из Ӏамал дийшача, дӀа мел хьажача, йоагӀача стязик долча маттахь хьадувцаш латташ да ер хӀама. Е книжка яздаь саг ер вай къаман моастагӀа ва яхаш, нах иштта йоах. Аз яхац, нах йоах. Хьажал, е книжка адам кӀезига цхьа выдержка мара йиш яц тӀа. Е книжка яздаьчоа ха дезар, ше малув, ше мичара ваьннав, ше хьан яздо, ше хьан яздо, ший къам да укхо укх месте ийшадоаккхар. Из фу хӀама да цо цига яздер. Укхо Ӏамал яздер, да, маладаржи. Укхо Ӏамал яздер, да. Укхо укх яздаьча гӀалгӀай иштта ва яхаш. Из фу мотт ба, мичара денз? Ший, шийна бӀаргадайна дале, шийна цхьа цӀи яьккхар мичай укхо? Общий хабисор ду. ТӀаккха ер, е укхо яздаь хӀамаш, да, дехьа вай лоафар, дехьарчар, сехьарчар, гаьнарчар, Ӏодешар, Ӏодийшачул тӀехьагӀа вай къамах фу мотт ба цу наха? Вай, е вай меттиг лорае гӀерташ, вай истори ювцаш, вай Даьла меттиг ювцаш, вай мотт бувцаш, вай метта 6000 шу дӀахо бувцаш ба вай мотт яхаш. Ещё не исследовали до конца. Дагадоахаш вай да, е укхо вай мотт толхадаьд, тахан вай Ӏадаташ толхадаьд, вай къаман цхьаккха дац йоах, укхун вай смешать даь, гӀумаца смешать даь, дӀа ма оттадаьд, шо мотт. Нагахьа санна хоза йоле Русланга яхад: Руслан, из Ӏайха яздаь хӀама дий, из хӀама, из да дер, из Ӏайха заявлени дий, тикаш мел долча книжкаш юхадаккха. Хьай вай къаман дикадар де воалле, е книжкаш юхадаккха. Къаман дикадар де хье воалле. А, дӀахо продолжени га аз яхе, дерун дур, дерун ваха, продолжени муштин ховдур, ховдур бакъда. Е къаман сорта дац хьона. Тахан наха бага бахора, мула ту ахти бага. Иштта е хӀамаш къаман яздаь сага, къам представлять депутат хила бокъо яц. Бакъда яц. Иштта союз писателей, это Накарской Хаваж яха вице-председатель союз писателей. Цунга яхаш. Хьажал, Хаваж, ер мо вола нах союз писателей лелабе бокъо яц. ГӀалгӀай союз писателей яле, ер мо вола нах цу юкъе хила йиш йолаш бац. Из хьажа-хьаже, шоай союз писателей хьадулле, е саг цу юкъера дӀа а ваккха яккха оаха. Оаха яккха, оаха яккха, цу совет тайпан къамо йохту. Массанахьа, е вопрос дац, тахан нах баьхкаб тхо долча. Парламентага. Парламентага оаха каьхат яздир. Оаха, официально боккха, да, добавить. А каьхат яздир, парламентага дахьар, каьхат дала. Цхьа къаьста, шоллагӀдар книжкаш яздаь вола саг, валлахӀи-биллахӀи, из Ӏодийша эхь ма да из. Из да аьлар эхь ма да из. Уж депутаташ ба аьлар эхь ма да из. Ада, валлахӀи-биллахӀи, ха ма деза царна, ха ма деза депутаташта, ха ма деза, из фу книжкаш да, цар дийша хургбий уж, белабелаш ваха хургбий уж хӀанз. Ада, белаш ваьлча, белха везаш книжкаш да уж. А цар бучар Ӏомадаьд из, цу юкъе валкх из тӀаккха, из книжка яздаь, цо яздаьча хӀамашта юкъе ва-кх из тӀаккха, цу обществе. Ада, вӀаштӀехьа дац, из вообще эхь долаш хӀама да. Из хьакимаша орца а баьнна, таӀазар де дезаш саг ва. Хьажал, Руслан, Руслан яхар. Хьажал, къаман хьалхашка бехказа вала веза хьо. Бехказа хьо ца вале, дер лор къаман тӀа. Муци йол дӀа ма гӀо хьо. Книжкаш юхадаккха веза. Из книжкаш, да, юхадаккха. Книжкаш юхадаккха. Ца доаккхе, къамо сий доаккхаргва хьо, къаман хьалхашка цхьаккха воацаш дӀа а гӀо. Вот яхача хана, цхьа деятель а тӀакхаьчача, то есть, меттала, гӀалгӀай меттала хӀама ала дезаш дац. Къаьстта шийна дийна гӀалгӀай меттала даьца дола хӀама кхадар дувцача хана чӀоагӀа дийна цхьа ший специалист ва, ала гӀерташ дий, хӀамаш леладаьд оаха хӀанзалца. Цхьа книжкаш яздаьд, книжка ма аллара, из бульварная пресса оал-кх вай дий хьона, из мо цхьа мощный а баьнна леладаьд, царна деша аьнна хьадаь, вӀашагӀдилла дий хӀама деций дий хьона, саг хетаргвоацаш хӀамаш да. Цо яздаьраш лакхе дарже белха вагӀаш саг ва. Балдар дийша дий хьона. Цо даьд из хӀама дий, тахан цхьа союз писателей яхача, е ва йоах из. Цу юкъера аравалар воацаш дий хьона. Со балха дӀа а ваьнна, кхы наха бӀарга ца вайча хьахургвар, е гӀалат да ер, цар яхар хилча. Е гӀалат дац балха яхар, цар чӀоагӀа ва дий хьона. Из хӀама да цо даьр. Ер ирча хала дийна, кхы а чӀоагӀдеш валар. О, язъе цхьа комментарий, ответ на комментарий язъе, ешка хашан. Начались каникулы, йоах. Благословенное время. Благодаря хейтерам из Инстаграма книга, ну, цун цӀи яхта безам бац дийна, а со реклама хӀу дӀаоалаш. Книга разошлась хорошо, йоах, готовлю переиздание. Хейтеры — лучшие рекламщики, главное, бесплатно. Хадба вера чуагвеши бесплатно ши реклама яд, ну, хада. Мне понравился диалог с одним из них. На мой вопрос, читал ли он эту книгу, ответ был ожидаем: «Нет, не читал». Так, так, ваха, ваха, дин, да, вот, а вот. Больше всего мне понравился аргумент хейтера, что я нарушаю каноны ислама и не скрываю пороки людей. Всё по Фрейду. Да бог с ними, пусть они очищают меня от грехов. Хьарургу хьерт. Иззал бӀеха хӀама хьаде, иззал къа долаш дола хӀамаш Ӏаязде, ер дийна от грехов очищать деш латт. Мы не хотим отказаться от постулата, йоах, что люди скажут, и не выноси сор из избы. Всегда найдётся тот, кто скажет как против, так и за. Ну а если вынести сор из избы, то дома будет чище. Тем, кто спрашивал про книгу, отвечу, что примерно через 45 дней выйдет 1000 экземпляров. Валлахь, дер, ер да вон эхь хетар ди. Иззал нах дийна, мушталцо, корзагӀ баьха, иззал дохаш наха дийна, из новзал я дийна, из хала хетар да, кхы а дийна, эхь ца хеташ, хӀама хьадувцаш вац. Цхьан саго аьннад сога, он телефон тӀа къамаьл дича. Са тайпа дац мотташ да шоана. Ер Ӏомадаьд вай да, малагӀа долаш дола бӀеха хӀама хьадийд вайна, са тайпа аьле дувцаш. Тайпа дитадитий, Ӏайха даь долаш долча хӀамах хье Ӏацан мол вец. Ну, ер тхьамада аьннача бесса, Плиев Мухьмада аьннача бесса дийна, Ӏайха язъяь дола книжкаш Ӏайха гулдаь дийна, хье ара ваьнна, дӀа ца доахий, хьо чӀоагӀача муж варгва хьона.